Sjun Lamentaciones. Lamentaciones, capítulo 1. Sbabial xk'uxul mel-o'tan. Mero stukel xanix jilem te lum te nojel yu'un ants winiketik ta sbabial. Pajalix yilel sok meba ants te k'ax muk' ta neelal yu'un te yantik lumetike. Sujbilix ta spasel tulanil at'el te antsil ajwalil te kajal yutsilal ta sbabial. Ma xkom ta ok'el jujun ajk'ubal, xbalet nax ya'lel sit ta yelaw. Ma'yuk jtuluk te mach'a la smulan ta sbabial te ya xmuk'tesbot k'inal ya'iy yu'une. Spisilik te sjo'take chebaj yo'tanik ta stojol, te k'atp'ujik ta skontrotak. Manchuk me k'axix swokol ta tulan at'el ta mosoinel te Judá, yo'tik k'axem to xan ay ta woklajel yu'un te ma'yuk ta slumale. Ayinem ta yolil yan lumetik, ta ora yo'tik ma staix te bay ya xkux yo'tane. Te mach'atik nutsawanike taot yu'unik, la stenikix ta uts'inel. Mel-o'tantik nax sba te beetik yu'un Sión. Ma'yuk mach'a ya xtal ta k'inetik, te yochibal te lume jocholikix, te sacerdoteetik ya x-ok'ik. Ma'yuk ta k'inal ya ya'iyik te ach'ixetike, te Jerusalén ch'auben yo'tanik. Te skontrotak ya xmandaltesot yu'un, ya xmuk'ubik stukelik. Ja' te Kajwaltik la yak'bey swokol yu'un te bayal sleoj smule. Te snich'nabe ik'otik bael ta mosoil yu'un te skontroe. Ch'ay ta jk'axel spisil st'ujbilal Sión. Te jtsobwanejetik yu'une jichik bit'il ja'mal chijetik, yakalik ta sleel swe'elik. Stasojix yakanik ta beel yu'un lubel, yo'tanuk ya x-anik bael ta stojol te jnutsawetik yu'unike. Mel-o'tantik sba ya ya'iy te Jerusalén. Ya sna' te bi ora jil stukel ta mel-o'tan. Ya sna' spisil te sk'ulejal la sta ta namey k'inale. Ya sna' te k'alal och ta k'abal yu'un te skontroe. Ma'yuk mach'a tal ta koltayel yu'un. K'alal ilot yu'un te skontrotake, labanot yu'un. Jerusalén bayal sleoj smul, te ja' ak'otix ta ilayel yu'une. Te mach'atik neel la yich'ik ta muk', ta ora yo'tik ya yilayikix. Melel la yilbeyik te chikan sbak'etal k'oem. Jich yu'un yak ta ok'el te Jerusalén. Ya xk'exawix jichuk ants, ya snak' sba yu'un. Boloben te sk'u'e, ma la sna' te ay swokol ya xk'ot yu'une. Ma'yuk ta ch'uunel ya'iyel te bit'il lajemixe. Ma'yuk mach'a ya smuk'tesbey k'inal ya'iy. Ya yal: Ilawon Kajwal, pek'elonix sok toyol yak'oj sba ta jtojol te jkontroe, xi'. Te skontro la yu'ninbeyix sk'ulejal te Jerusalén. Te lum la yil te bit'il jelawik ochel ta ch'ul templo te mach'atik ma'yukik ta stojol Dios. Ja' te la awal mandal, Kajwal, te ma me x-och ta templo awu'une. Spisil te yajwal ya x-ok'ik, yakalik ta sleel swe'elik. La yak' ta jelel swe'elik a te bitik bayal sk'oplal ta yo'tanik, swenta yu'un ya xju' xkuxinik. Ilawil Kajwal te jimbilonixe, la ilawil te jwokole, xi'. Ja'ex te ya xbeenex k'axel ta be, kom abaik ta yilel. ¿Ay bal mach'a pajal la awil sok te xk'uxul ya ka'iy te bayal ayon ta woklajel? Te Kajwaltik la stikunbon woklajel te k'alal til ta jtojol te yilimbae. Te Kajwaltik la sch'oj tel k'ajk' k'alal ta toyol, och k'alal ta jbakel. La st'imanbon lazo ta jbe, la syaleson bael ta jpat. La spijteson ta woklajel ta spisil ora. Te muliletik ku'une yiloj te Kajwaltike, ja' xchukubon ta jnuk' stukel. Jich aluben ta jtojol te bit'il yugo te', la slajinbonix kip. Te Kajwaltik yak'ojon ta sk'ab te mach'atik ay yipik ta jtojole. Te Kajwaltik la sk'ejbon bael ta spisil te mach'atik tulanik ta skoltaybelone. La stikun tel soldadoetik ta yak'belon guerra ta swenta slajinel te winiketik ku'un te tulanike. Te Kajwaltik la spech'bon ta tek'el te ach'ix Judá, jich bit'il ya yich' pits'el ta tek'el ts'usub ta slok'esel te ya'lele. Ja' ya yak'on ta ok'el, nojelik ya'lel jsit yu'un, melel ma'yuk mach'a ya smuk'tesbon ko'tan. Mayuk mach'a ya yak'bon xan yach'il yip te ko'tane. Te jnich'nabe la yich'ik jinel, melel te jkontro k'ax to xan ju' yu'unik a te bit'ilotike. Te Sión ya xjach sk'ab ta yalel wokol. Ja'uk me to, mayuk mach'a ya smuk'tesbey k'inal ya'iy. Te Kajwaltik yaloj mandal te ya yich' joytayel Jacob yu'un skontrotak. Te Jerusalén swenta ilayel k'ot yu'unik. Te Kajwaltik stojil la spas, melel la jtoy jba ta stojol te mandaliletik yu'une. A'iya awa'iy ta apisilik, lumetik, ilawilik te jwokole. Te keremetik ach'ixetik ku'une ik'otik bael ta mosoil. La jk'anbey koltayel te mach'atik la smulanonike, ja'uk me to, ja' nax la slo'layonik. Te sacerdoteetik sok te jtsobwanej mamaletik ku'une lajik ta yutil lum. Yakalik ta sleel swe'elik swenta yu'un ya xkuxinik. Kajwal, ilawilon, bayal ya jmel ko'tan, ya smilbon ya ka'iy te ko'tane. Te xk'uxule ya stenbon ko'tan te k'alal ya jna' xan te toybail la jpase. Tey ta amak' ya smilbon jnich'nab te puñale sok ta yutil ay lajel. Te ants winiketik ya ya'iybonik stojol te kok'ele. Ja'uk me to, mayuk mach'a ya smuk'tesbon ko'tan. Spisilik te jkontrotak yilojik te jwokole. Ya sbujts'naj yo'tanik yu'un te la awak'on ta woklajele. Ak'a taluk sk'aalelal te bit'il awalojbey sk'oplale. Ak'a bajtuk jich ta stojolik te bit'il k'ot ta jtojole. Ak'a k'otuk ta asit spisil te bila amen spasojike. Ak'beya kastigo yu'un smulik jich bit'il la apasbon te jo'one. Bayal ya x-ok'on ya ka'iy, ayonix ta chamel sok te ko'tane. Lamentaciones capítulo 2. Xchebal xk'uxul mel-o'tan. Mero muk' ta ya'yel te yilimba te Kajwaltike. La yaxintes ta ijk'inal te yutsilal Sión. La sjin koel te t'ujbil yutsilal Israel jich bit'il ta ch'ulchan k'alal ta balumilal. Yu'un yilimba ma la sna'bey yo'bolil sba te skajtijib yakane. Te Kajwaltik mayuk bay la yijkitay junuk na yu'un Jacob. Ta ora nax la sjin yu'un sk'ajk'al yo'tan te tulan anjibal ts'ajketik yu'un te t'ujbil Judá. La spejk'anbey te bit'il ya xmandala sok la sliman ta lum te ajwaliletik yu'une. Te k'alal til te yilimbae la sjax ta bojel te yip Israel. La sk'ejbotik bael te koltayel yu'un yu'el te k'alal la jta jbatik sok te jkontrotike. Tilemix sk'aal yu'un ya xchik' spisil a te bila ya sta yu'un Jacob. Te Kajwaltik la snit te st'ime jich bit'il jkontro yilel. Toj la yak' bael te ya'tejibale. Pajal sok jkontro la sjin te bila lek ta ilele. Wil bael jichuk k'ajk' te yilimba ta sba skampamento te t'ujbil Sión. Jich a'tej te bit'il jkontro te Kajwaltike. Jk'axel la sjin te Israele, jin koel spisil te palacioetik yu'un. La sjinbey te tulanil anjibal ts'ajketike. Bayal la yak' ta mel-o'tan sok ok'el te t'ujbil Judá. Jich bit'il elek' jelaw ochel ta ch'ul templo. La sjinbey te awilal yu'unike. Te Kajwaltik la yak' ch'ayuk ta o'tanil ta Sión te k'inetik sok te sk'aalelal kux-o'tane. Swenta sk'aal yilimba la slok'es a te muk' ajwalil sok te sacerdotee. Te Kajwaltik mayuk sk'oplal k'ot ta yo'tan te skajtijib smajtane. La yilay te ch'ul templo yu'une. La yak'bey ta sk'ab skontro te ts'ajketik ya skoltay sbaik a te lume. Ay awetik ta templo yu'un Kajwaltik jich bit'il sk'aalelal k'in ya'iyel. Te Kajwaltik la snop te ya sjin koel te ts'ajketik yu'un t'ujbil Sión. La xchajpanbey sk'oplal ta jinel. Ma la xkux yo'tan ta sju'tesel. Te ts'ajketik ta sjoyobal la yak'bey smel yo'tan. Ta jun nax k'aal la sliman ta lum. Mayuk smajkil yochibal te lume ni smajkil ta k'inal yu'un. La yich' jinel lok'el, ts'ubiltik ajil. Te muk' ajwalil sok te sjo'tak ta ajwalil yu'unik ayik ta yolil te mach'atik mayukik ta stojol Dios. Mayukix ta alel smandal te Diose. Te j-alwanejetik yu'unike mayukix bila ya x-ak'bot yilik yu'un te Kajwaltike. Te jtsobwanej mamaletik ta Sión, ch'abalik nax, nakalik ta ts'ubil lum, ya yak' tan ta sjolik sok la slapik ch'ixal pak'etik. Te ach'ixetik ta Jerusalén ya snijan sbaik koel k'alal ta lum ta mel-o'tan. Ya xtup'ix jsit yu'un te ok'ele sok ya slajinbon ya ka'iy te ko'tane. K'alal ta lum bajt' sbujts' te k'inale yu'un te la yich'ix jinel ya kil te lum ku'une. Yu'un te la kil te muk' bik'it yakalik ta lajel ta calleetik yu'un te wi'nale. Te alaletik jich ya yalbeyik te sme'ike: Mayukix we'eltik ni mayukix vino ku'untik, xiik. Jich yalik yu'un lajel te bit'il ak'bot yejchen ta calleetik yu'un te lume. Slajibal xanix la yich'ik ik' ta sk'ab te sme'ike. Jerusalén te t'ujbilate, ¿bila ya xju' ya jpajat sok? ¿Bila ya xju' ya jmuk'tesbat awo'tan a? Ja'at Sión te ma bolubenukat sok awutsilal ta neelale, muk' ta yalel te ajinele: jich bit'il smuk'ul mar. ¿Mach'a ya xju' yu'un ya slamantesbat k'inal awa'iy? Te bila ak'bot yilik ta sk'opik te j-alwanejetik awu'une, ja' nax puro lo'laywanej la spasik a. Ma la yak'ik chiknajuk te amule, te jichuke la ataik k'uxtayel. Tojol la yalbat te ay bila ak'bot yilik ta sk'opik. Ja' nax la slo'layex a te la yak'beyex ach'unike. Te mach'atik ya xk'axik ta be, te k'alal ya yilate ya spak' sk'abik jich bit'il k'in ta labanwanej. Ya ya'iyik xuxub sok ya sjimulay sjolik ta labanwanej. Jich ya yalbat ak'oplal: Ja'at te t'ujbil Jerusalén, ¿ja' bal te lum te ya yalik te ja' kajal yutsilal yu'un spamal te balumilale?, xiik me ta yalel. Spisil te akontrotak ya x-utawanik ta skontroinbelat. Ya ya'iyik xuxub sok ya yixlan sni'ik ta yalel bolk'op. La jintikix ta jk'axel, ja' te bayal k'aal la jmaliytike, ja'uk me to, ju'ix ku'untik ya kil, xiik. Te Kajwaltik la sk'otes ta pasel te bi chapal yu'une, la sk'otes te sk'ope. Ma la sna'bey yo'bolil sba ta sjinel te namey la xchajpanbey sk'oplale. La yak' stse'luyat te akontro sok ja' la yak'bey bayal yip stukel. K'anbeya koltayel Kajwaltik, ja'at lum Sión te ay awutsilale. Ak'a okinuk ta k'aal ajk'ubal jichuk tulan yok ja' te ya'lel asite. Ma me xakom aba ta ok'el, ma xawak'bey xkux yo'tan te asite. Jajchan, awunan ta spisil ajk'ubal, spisil me ora ya x-awunat. K'opojan ta spisil awo'tan ta stojol te Kajwaltike. Ak'a me maluk bael jichuk ja' te bitik ay ta awo'tan. Toya moel ak'ab ta yalel wokol sok ala awokol yu'un xkuxlejal te alaletik awu'une. Melel ta xujk calleetik ya xlajik ta skaj mayuk swe'elik. Kajwal, nopa awa'iy, melel mayuk mach'a apasojbey jich bit'il in to. ¿Lek bal te ya sti' yalatak te me'eletik te ya to xchu'unike? ¿Lek bal te ya yich'ik milel ta ch'ul templo awu'un te sacerdoteetik sok te j-alwanejetike? Limilik ta calleetik ya kil, muk' bik'itetik, lajik ta milel ta puñal, keremetik sok ach'ixetik ku'un. Ta sk'aalelal awilimba la awejchentes yu'un lajel. Ma la ana'bey yo'bolil sba ta milel. La awak' tel bitik chujkul ta bayuk, yakalik ta talel ta ilk'in yilel. Kajwal, ta sk'aalelal awilimba mayuk mach'a kol jtuluk. Te mach'atik muk'ub ku'un sok te la jp'ijubtese, laj ta milel yu'un jkontro. Lamentaciones capítulo 3. Yoxebal xk'uxul mel-o'tan. Jo'on ka'yojix stojol te woklajele, te majel la yak'bon yu'un yilimba te Kajwale. La yik'on bael ta yijk'al k'inal, la yak'on ta beel ta beetik ta bay ma sakub k'inal. Bayal vuelta, ta spisil ora, ya xyal tel sk'ab ta jtojol. La yak' mamalubuk te jbak'etal sok te jnujkulele. La swuybon te jbakele. Jajch sjoytayonik jichuk corral te xch'aal mel-o'tan sok te woklajele. La yak' aynukon ta yijk'al k'inal jich bit'il mach'atik laj ta namey. La kich' jmakel jilel ta korral te mayuk slok'ibale. La xchukon ta kadenaetik te buen alike. Manchuk me awunon ta sk'anel koltayel, ma la yich'bon ta muk' te la kal wokole. La smakbon jbe ta latsbil ton, la syantesbon bael te jbee. Jich k'ot ta jtojol te bit'il león choj te snak'oj sbae, jich bit'il oso te chapalix yu'un ya smilon. La sjowteson bael ta be, la st'omon ta ti'el, la snojesbon ko'tan ta xiwel. La snit te st'ime, la stojlinon a. Te ya'tejibal t'im wiltel yu'un te Kajwaltike mero k'ub ochel ta jbak'etal. Spisil te jlumale la slabanonik, ta spisil ora jo'on ya staon ta labanel. Te Kajwaltik la snojesbon ta ko'tan te bila ay xch'a'ale, ch'a te uch'balil la yak'bone. La swuybon ke ta kotp'inel ta lum, la jlo' te ts'ubil lume. K'ubul bajt ta jtojol te lamal k'inale, sok ch'ayix bael ta ko'tan te sbujts' k'inale. Ya kal te ch'ayix te smuk'ul ko'tan sok te kutsilal yu'un te Kajwaltike. Ya jna' te ayon ta mel-o'tan sok te jtukel ayone, te ch'a'uben ko'tan yu'un te woklajel ya ka'ye. Ja' yakon ta sna'el, te smuk'ul ko'tan k'alal ta lum ya xk'ot yu'un. Ja'uk me to ay bila ya jk'an te ayuk ta ko'tan spisil ora, ja' te ayon ta smaliyele. Ja' te xk'uxul yo'tan te Kajwaltike mayuk slajibal stukel, ma xch'ay te yutsil yo'tane. Ta jujun sab ya x'ach'ub, mero ma xyanaj ta jyalel te xk'uxul yo'tane. Jich ya kal ta ko'tan: Te Kajwale ja' ku'un ta spisil, jich yu'un ja' smuk'ul ko'tan stukel, xoon. Te Kajwaltik lek te bila ya spasbey te mach'atik ja' ya smuk'ulin yo'tane, te mach'atik ya xbajt ta yo'tanik ta sk'oponele. Ja' lek chapalukotik ta smaliyel te ya skoltayotik te Kajwaltike. Ja' lek te mach'a yalali to te ya yak' sba ta smaliyel. Te winike jichuk nax ayinuk stukel sok ch'abaluk nax teme tulan ya x'ak'bot yu'un te Kajwaltike. Ya sk'an pek'eluk ya yak' sba hasta ya sbujts'iy koel te lume, repente ya to sta k'uxtayel a. Ya me sk'an te jun yo'tan ya yak' ta majel yelaw yu'un te mach'a ya x'ejchentesot yu'une, sok te jun yo'tan ya sk'ases te bayal bolk'optayele. Te Kajwaltik ma ba ya spijtesotik sbajtel k'inal. Manchuk me ya yak' k'axuk jwokoltik, ja' nix jich ya sna' yobolil jbajtik, melel te xk'uxul yo'tane mero muk' ta jyalel. Ta smelelil ma jichuk yo'tan yu'un yak'beyel swokol te ants winiketike ni ta yak'beyel bila k'ux ya ya'iy. Ma sk'an stukel te Kajwaltik te jxujt' mayuk ta na'beyel yobolil sba te ya yich' pech'el ta tek'el te jchukeletik ta balumilal. Ma sk'an te jelawel ta stojol te bila ay ta swenta jtul winik ta sit te Mach'a ay ta toyole. Te bay ma lekil chajbaneluk, ja' te ma lekuk yo'tan yu'un te Kajwaltike. Te k'alal ay bila ya x'alot, k'alal ay bila ya xk'ot ta pasel, yu'un me ja' smandal te Kajwaltike. Te bila leke sok te bila ma lekuke pajal ya xtalik, yu'un jich ya yal mandal te Mach'a toyole. Te jmulawil ta k'inale, ¿bila te ya x'ajk'anaj yo'tan yu'une? Ak'a me jnop ka'iytik ta lek te bit'il ayotik sok te ko'tantike. Ak'a me cha'sujtukotik xan ta stojol te Kajwaltike. Ak'a me kaltik bael ta stojol Dios ta ch'ulchan te bila ay ta ko'tantik. Ak'a kalbeytik: La jlejtik jmultik sok la jtoy jbajtik ta atojole, ma la apasbotik perdón yu'un, xootik me. La ajoytayotik sok te sk'ajk'al awo'tane, la anutsotik, ma la ana'botik yobolil jbajtik, la amilotik. La apots aba ta tokal swenta yu'un ma xawaiy te yakaltik wokole. La awak'otik ta ilayel ta stojol spisil te ants winiketike. Spisilik te jkontrotaktik ya x'utawanik ta skontroinbelotik. Xiwtesel yakiletik, jinel sok lajinel, ja' k'oemik ta jwentatik. Yak ta okinel jichuk slok'ib ja' te ya'lel sit yu'un te jlumal te la yich' jinele. Xujt' ma xkom ta ok'el te jsite, mayuk ba ya xkux yo'tan. Ja' to teme la yilotik tel k'alal ta toyol te Kajwaltik te ay ta ch'ulchan. K'uxikix ya ka'iy te jsit k'alal ta ko'tan, ta skaj te bila k'oem ta pasel ta stojol yantsilel te jlumale. Mero mayuk swentail te jkontrotak la snutsonik jichuk ja'mal mut. Kuxulon to a te la smukonik ta pozo, ton la smakik jilel a te sti'ile. Te ja'e la smukon ta jk'axel, la kal ta ko'tan: Ch'ayemon ta jk'axel, xoon. Jo'on, Kajwal, ya jk'oponat k'alal to ta ye'tal pozo. Ya awa'iybon stojol te jk'ope. Ma ba ya amak achikin yu'un te jwokol ya kalbate. Te bi k'alil ya kik'ate, ya xtalat ta jtojol. Sok ya awalbon: Ma xiwat, xaat me. Kajwal, k'opojan yu'un te jwokole, koltaybon lok'el te jkuxlejale. Kajwal, ilawil te toyol uts'inel te ay jwokol yu'une, chajpanawon atukel. Ya awil te bila snopojik ta yak'belik spakol, spisil te bila chapal ta jtojol yu'unike. Kajwal, aybeya awa'iyik stojol te sbolk'opik, sok spisil te bila xchapojik ta jtojole. Te sjowil k'op te jkontrotake, ja' jk'oplal yu'unik spisil ora. Ay awa'iy stojol ta spisil te ya'telik, spisil ora ya slabanonik. Kajwal, ak'beya castigo te bit'il ya sk'ane, ak'beya stoj te bit'il nix te ya'telike. Tulantesbeya te yo'tanike, sok ak'beya castigo ta stojolik. Kajwal, nutsa ta sk'ajk'al awo'tan, ak'a ch'ayuk bael ta balumilal. Lamentaciones capítulo 4. Xchanebal xk'uxul mel-o'tan. Jajch ta ijk'ubel te oro, ch'ay ta jk'axel yutsilal te t'ujbil oro, pujkemik bael ta xujk calleetik te tonetik yu'un te ch'ul templo. Te mach'atik yajwal Sión te ich'bil ta muk', sok te jich yutsilalik te bit'il oro, yo'tik jich k'oemix ta o'tanil te bit'il pak'bil oxometik te pasbil yu'un jpas oxome. Te yantsilel ja'mal ts'i' ya to nix yak'bey xchu'ik te yalatake. Yan te jlumal Israele k'ax amen te yo'tane, pajal sok te avestruz mut te ya x-ain ta jochol takin k'inale. Bayal takin ti'il ya ya'iyik te chu'ul alaletike, te yak'ik ya slab sba ta yutil yeik. Ya sk'an swe'elik te alaletike, ja'uk me to mayuk mach'a ya yak'bey. Te mach'atik k'axem to xan bayal we'ik ta sbabial, ta ora yo'tik ya xlajikix yu'un wi'nal ta calleetik. Te mach'atik muk'ubik ta bayal k'ulejalil, ta ora yo'tik ayikix ta xch'ayjibal te bila ma xtuunixe. Te smul te jlumal Israele, ja' muk' xan yu'un a te smul Sodoma, ta ora nax laj ta jinel, manchuk me mayuk mach'a tal sjin. K'ax to xan sak jichuk toib te winiketik tsabilike, k'ax to xan sakik jich bit'il te leche. Te sbak'etale k'ax to xan yutsilik a te bit'il tsajal coral ton. Te sit yelawe k'ax to xan ya xtil yutsilal te bit'il zafiro. Yan ta ora to ijk'ubenikix te yelawike, mayukix mach'a ya sna'bey sba ta calle. Chajalix ta bak, jich bakubenik te bit'il si'. Ja' lek xan k'otik ta lok'el stukelik a te mach'atik lajik ta guerra. Ma jichuk te mach'atik yakalik ta lajel ta wi'nale. Melel k'unk'un yakalik ta lajel, ta skaj te mayuk awal ts'unubil ta lum k'inal. Hasta te antsetik lek yo'tanike, ta sk'abik nix la spayik te yalatake, ja' nix te mero yalatakik tuun ta swe'elik, ta skaj te jinot te jlumal Israele. Te Kajwaltik la slok'es yilimba, yak ta tilel sk'ajk'al yo'tan la smal, la yak'bey sk'aal te Sión, la sjin k'alal ta ye'tal ts'ajketik. Te muk' ajwaliletik ta bayuk, spisilik te jmandalteswanejetik ta balumilale, mero ma la xch'uun yo'tanik te ya x'ochik ta Jerusalén te skontrotake. Melel ta skaj spisil smul te j'alwanejetik yu'une sok te bila amen la spasik te sacerdoteetik te tey nix ta yolil lum la smalbeyik xch'ich'el te mach'atik mayuk smule. Yakalik ta ts'otlajanel ta beel jichuk ma sitetik ta calleetik yu'un te lume, mero k'ax bolobenik yu'un ch'ich', mayuk mach'a ya sk'an spikbey te sk'u'e. K'eja abaik, k'eja abaik, ja'ik te mach'atik bolobenik, ma xapikik, xi sk'oplalik ta awtayel. J'aneletik, ma xju' ya x'ainex li' to, xiik te mach'atik mayuk ta stojol te Diose. Ja' nix te Kajwaltik la spuk bael, ma ba la yilix. Mayuk mach'a la yich' ta muk' te sacerdoteetik ni mayuk la sna'beyik yo'bolil sba te mamaletike. Lubenik te sitike, tojol la ka'telintik smaliyel koltayel, tojol chapalotik ta smaliyel te jpam lum te ma xju' yu'un koltaywaneje. Spisilik skananteyejik te beetike, ma xju' xlok'otik ta calle. Slajibalix ayotik te jo'otike, ya xk'otix te korailtike, k'otix te jlajibaltike. K'ax jich ya x'animajik a te bit'il águila ta ch'ulchan te jnutswanej ku'untike, ya snutsotik ta witstikil, ya yak'botik jyakiltik ta bay jojchol takin k'inal. Tsakotikix ta pejts' te mach'a tsabil yu'un te Kajwaltike, ja' te mach'a kuxulotik ta swenta, ja' te muk' ajwalil te la kalbeytik sk'oplale: Ya me xkuxinotik ta awaxinal ta yolil te lumetike, te xotik yu'une. Tse'nanik, binuk nax me awo'tanik, ja'at nación Edom, te ja'at nix ya xmandalajat ta sk'inal Uz. Ja' nix jich ya xk'ot ta awenta yuch'el te ch'aal uch'balil k'oeme, ya xyakubat sok ya xt'anajat yu'un. Lajix castigo ta atojol, ja'at lum Sión, te Kajwaltik ma ba ya yak'at xan bael ta mozoil. Ja'uk me to, ja'at nación Edom, ya yak'bat castigo yu'un te bitik apasoje sok ya yak' chiknajuk ta komon sitil spisil te amule. Lamentaciones capítulo 5. Yo'ebal xk'uxul mel-o'tan. Kajwal, na'a te bila k'oem ta jtojoltike, ilawil te jwokoltike. Spisil te bila ay ku'untike, ta ora yo'tik ay ta sk'ab jyanlumetik. Te nanatik ku'untik ja' yu'ninejikix ta jk'axel. Ayotik ta me'ba, mayuk jtatik, te jme'tike jilik ta me'ba ants. Te ja' ya kuch'tik, ayotik ta smanel, ayotik ta stojel te si' ku'untike. La yak'botik yugo te' ta jnuk'tik, ya xlubotik, pero ma xyak' kux ko'tantik. Swenta yu'un yakuk xnoj jch'ujtik yu'un te we'elile, ya xjajch kak' jbajtik ta stojol te egipcioetik sok te asiriaetike. Te me'il tatiletik ku'untik te wayemix sbak'etalike, la sta smulik ta stojol Dios, te jo'otike ja' la jkuchbeytik jilel te smulike. Ta ora yo'tik ja' ajwalilix ku'untik te mozoetike, mayuk mach'a ya slok'esotik ta libre ta sk'abik. Wokol xanix kuxulotik ta stael jwe'eltik, skaj te ya yuts'inotik te mach'atik talemik ta jojchol takin k'inale. Te snujk'ulel jbak'etaltik yak ta tilel jichuk sk'aal horno. Ja' nix sk'aal te wi'nale. Ta Sión sok lumetik ta Judá, lajik ta uts'inel te antsetik sok ach'ixetik. Te jtsobanejetik ku'untik la yich'ik jojk'anel ta sk'abik. Te mamaletik ma ba ich'otik ta muk'. Te winiketik tulanik ta leke, la yak'ik ta juch'umajel. Te keremetik laj yipik yu'un yalal si'. Mayukix mamaletik nakalik ta chajpanwanej ta yochibal te lume. Mayuk ba ya xchiknajix k'ayojetik yu'un te keremetike. Mayukix sbujts' te ko'tantike. Te sbujts' ko'tantik ta ajk'ot, k'atp'ojix ta mel-o'tan. Ch'ay koel ta joltik te corona. Obol nax jbajtik te jtaoj jmultike. Ja' swentail te ay ta chamel te ko'tantike, te ya xmajkix ta tokal te jsitike. Te wits Sión, ja' jinem ts'ajketik k'oem. Xtal xbajtik tey a te waxetike. Yan te ja'at Kajwal, sbajtel k'inal ya xmandalajat. Spisil ora ayat ta amuk'ul naktijib. Bi yu'un te jk'axel ach'ayotik ta awo'tane? Bi yu'un te bayal k'aal ya apijtesotike? Kajwal, ik'awotik sujtel ta atojol. Jich me ya xtalotik. Ak'a kuxinukotik xan jich te bit'il ta neelale. Ja'uk me to te ja'at la ach'ojotik lok'el ta jk'axel, te awilimba ta jtojoltik mero bayal ta jyalel.